الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Арив иш болуп алгъан. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагь рази болсун Абдурагьман гьажиге бу ерин берген. Талгьат гьажиге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бу ерин масжитге, жамаатгъа бергенине барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. О ерни алгъанлар, Аллагьу Таала гьар бир ишигизни баракатлы этсин. Уьстюбюзге етишип гелген мубарак болгъан 10 гюню, къардашлар, минутлары, сагьатлары, жумасы уллу сыйлылыкъдыр. Бусурман адамгъа оьзюнден оьтюп гетип къалмагъа ярамайгъан. Ойлашмагъа тюше, къаст этмеге тарыкъ шу вакътилерден пайдаланмагъа. Оьзюню Аллагьу Тааланы алдына баргъан заманда, къыямат гюн амин этеген яхшы ишлеге. Биринчиси, къаршыламагъа тарыкъ биз тавба булан. Этген гюнагь ишлерибизге гьёкюнюп, Аллагьу Таалагъа къайтып, къардашлар, тавбаны ичиндедир адамны талайлы болмакълыгъы дюньяда да, ахыратда да. О кюйде намазлар къылып, вакътиси, жамаат булан масжитлерде оразалар тутуп, Пайхаммар алайгьиссалам шу Зулгьижжа айны 10 гюнню ичинде Арафа гюнню хас этип айтгъан: «Сияму явми Арафа ахтасибу алаллагьи ан юкаффира ас-саната аллати къаблагьу ва ас-саната аллати баъдагьу». Ахражагьу Муслим. Арафа гюн ораза тутмакъ, Аллагьдан умут этемен, алдындагъы йылны да, артындагъы йылны да гюнагьларындан Аллагь гечер деп айтып деген Пайхаммар алайгьиссалам. Шулай уллу затдыр. Къардашлар, Арафа гюн уллу гьажны гюндюр. Аллагьу Таала оьзюню къулларына рагьму этеген гюндюр. Аллагь оьзюню къулларындан гечеген гюндюр. Аллагьу Таала жагьаннамдан оьзюню къулларын азат этеген гюндюр. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Ма мин явмин аксара мин ан юътикъаллагьу фигьи абдан минан нари мин явми Арафа». Равагьу Муслим. Бир гюн, бир тур, Аллагьу Таала оьзюню къулларын жагьаннамдан азат этеген, къутгъарагъан шу Арафа гюн йимик дей. Арафа гюн сама муъмин адам хантав болмай, Аллагьу Таалагъа кёп дуа этип, тилемеге тюше, оьзюнден гечсин деп айтып, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Хайру дуа дуау явми Арафа». Ахражагьу Тирмизи. Лап да яхшы дуа, инг де яхшы дуа Арафа гюн этилинген дуадыр дей. Къардашлар, шу гюнлени яхшы амал герекчи. Яхшы ишлер этип, яхшы сёзлени айтып, Аллагьу Тааланы эсгерип оьтгерейик. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин. Гелеген жума гюн, шу июль айны 8-и, Арафа гюн бола. Артындагъы гюн, 9-у, байрам гюн болажакъ, иншааллагь. Шу къурбанлыкъны гьакъындан да бираз айтайым. Гьар йыл да эсгерилип тура. Шусун къошуп къояйым. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дагъы Ибрагьим алайгьиссаламны суннатын тиргизмакъ, тургъузмакъ бола аслусу. Аллагьу Таала оьзюню сынагъан. Аллагьу Таала буюргъан оьзюню авлети Исмаил алайгьиссаламны сойсун деп, шону орнуна бир ирк тюшюрюп, шо иркни сойгъанлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ма амила ибну Адама явман нахри мин амалин ахабба илаллагьи таала мин иракъатид дам». Адамны авлети къурбан гюн Аллагьу Таалагъа дагъы сюйкюмлю амал этип болмас къурбан соймакъдан, дей. وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها. Шо къурбанлыкъ къыямат гюн гележек, мюйюзлери булан, туякълары булан. Ай, дюньяда нечик саламат эди буса, шо кюйде бир заты да кемимеген гьалда, шо оьзю сойгъан адамгъа толу кюйде савабы болсун учун. Шо, деп айта, Сырат кёпюрден чыгъарагъан зат болажакъ, деп айта, оьзюню еси. وإن من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض. Оьзю шо сойгъан къурбанлыкъны къаны ерге тюшгюнчеге Аллагьу Таала шону къабул этип аладыр. فطيبوا بها نفسا. رواه الحاكم. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Нафсларыгъызны арив тутгъан гьалда союгъуз сиз къурбанлыкъны». Ай, чомарт гьалда. Къурбанлыкъ гючлю суннатлардандыр. Ислам динни аламатларындандыр муъмин адамгъа, гючю етеген адамгъа юрютмеге тюшеген. Уьй агьлюден бир адам сойса, бютюнлюк эте къалгъанлагъа да, ай, атасы сойса, къалгъанларына да шо суннаты талап этилинмей. Къурбанлыкъ борч бола эки гьалда. Биринчиси — нюдюр этмек. Адам нюдюр этсе, къурбан сояман деп, оьзюню бойнуна борч этип салгъан адам бола, Аллагьу Таалагъа шону булан ювукъ боламан деп. Экинчиси — аян этмек. Ол да оьзюню мюлкюндеги гьайвангъа, малгъа, дагъы мен шону къурбанлыкъ этдим десе, шону соймагъа борч бола. Шо саялы суннат болгъан къурбанлыгъым, дагъы байрам гюн сойма алгъанман деп айтмагъа тарыкъ. Шолай борч болуп къалса, барысын да уьлешмеге тарыкъ, аз затны ашап къойса да, тёлеме тюше. Яда оьзюню айыбы булан оьлюп къалса да, шо борч къурбанлыкъны, нюдюр этилинген яда аян этген, тёлемеге тарыкъ. Къурбанлыкъгъа ярамай соймагъа тюени тюгюл эсе, гьайван, мал болсун, эчки болсун, гамушдан къайры затны. Бир тюе ярай, яда бир гьайван етти адамдан. Мал, эчки бир адамдан. Дагъы артыкъ ярамай. Тюе соймакъ артыкъдыр гьайван соймакъдан, эти кёп болагъан экенге. Гьайван соймакъ артыкъдыр мал, эчки соймакъдан янгыз адамгъа. Эчки, мал сыйлы бола етти адам гьайвангъа яда тюеге ортакъчылыкъ этмекден. Янгыз къан тёгени саялы. Семизин соймагъа суннат бола. Къурбанлыкъны шартлары, болмаса ярамайгъан затлар. Биринчиси — йылы. Тюеге 5 йыл битгени болма тарыкъ, 6 йылгъа гиргени. Гьайван, эчки, 2 йыл битгени болма тарыкъ, гамуш буса да, тамам кюйде. Мал буса, йыл битгени болмагъа тарыкъ, яда бир йыл битмесе де, алдындагъы тишлери тюшгени болма тарыкъ. Гьали бу алдындагъы тишлери тюшгени болмагъа ярай малныки, йыл битмесе де, амма гьайванныки ярамай, дей. Шолай ахтаргъан эдим. 2 йыл битмеге тарыкъ гьайван. Айыплардан саламат болма тарыкъ, экинчи шарты. Дагъы сокъуру ярамай, бир гёзю гёрмей буса да. Къычывдан авруйгъаны, бу да ярамай, аз буса да. Акъсагъы да ярамай, лап артда къалып, булай аз ашайгъан. Арыгъы да ярамай, бек арыгъы. Къагъ мал деп ола, отламай айланып турагъан. Шу да ярамай. Бары да тишлери тюшгени де ярамай. Къулагъы гесилгени де ярамай. Аз зат буса да, бизин мазгьапдан. Савлай къулагъы ёгъу да ярамай. Къулакъсыз яралгъаны да, тувгъаны, о да ярамай. Амма Абу Гьанифаны мазгьабында бар, уьчден бир пайы тайгъан буса, дагъы кёп таймагъан буса, ярай деп. Нечик буса да, къардашлар, саламат затны соймагъа къаст этейик. Бизин мазгьапда ярамай, алда да айтгъан эдик, шо бирканы тешиги буса да ярамай деп. Неге? Шо бирканы этегенде алып, салагъанда алып тая. Шо тешикни этген заманда. Дагъы бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар дагъы, шу алда гетген ярамайгъан затлагъа. Уьчюнчюсю де шартларындан нияты болма тарыкъ. Къурман соягъанда мен ният этдим суннат къурманлыкъны соймагъа деп. Сав адамдан сойма ярамай, ихтияр бермей туруп. Оьлген адамны янына ярамай, васияты ёкъ буса. Къурман соймагъа ярайгъан вакътиси: гюн чыгъып, эки ракаат намаз къылып, хутбаны да, эки де хутбаны да охур чакъы вакъти гетген сонг къурман соймагъа ярай. Шондан алдын соймагъа ярамай, шо къурманлыкъгъа саналмай. Шо вакътидан башлана къурбан гюн, ону артындагъы уьч де гюн, таш атагъан гюнлер деп айта. Къурбан гюнню де къошуп дёрт гюн бола. Шо дёртюнчю гюн маркача намаздан сонг вакътиси бите къурман соймакъны. Факъырлагъа бермеге борч бола къурманлыкъны этинден чийли, аз буса да. Шу сагь тиегенлеге берсе, бир адамгъа буса да таманлыкъ эте. Дагъы сююлюнген уьчден бирин садагъа этмеге, бирисин, бир пайын буса савгъат этмеге, бир дагъы пайын уьйге ашамагъа къойма. Амма лап да артыгъы барысын да садагъа этмек артыкъдыр, бир аз затны къоюп уьйге ашамагъа. Терисин садагъа этер яда оьзю пайдаланар. Сатмагъа ярамай къурманлыкъны бир затын да, башы болсун, башгъа заты болсун. Дагъы гьар йыл айтылып да тура, шу терилени булай да учуз аламса ярай, дагъы болгъан чакъы тешмеген кюйде алып гелмеге къаст этерсиз. Къурманлыкъны суннатларындан оьзю соймакъ артыкъдыр, суннат бола. Оьзю союп болмай буса, башгъаны вакил этген буса, шонда ортакъчылыкъ этсин, къарасын барып. Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню къызы Фатима радияллагьу ангьагъа айтгъан: «قومي إلى أضحيتك فاشهديها», турчу сени къурманлыгъынга, шонда ортакъчылыкъ эт. «فإنه بأول قطرة من دمها يغفر لك ما سلف من ذنوبك»، رواه البيهقي. Биринчи къан тамчысы ерге тюшмек булан Аллагьу Таала сени алда гетген гюнагьларынгдан гечедир деген. Эдеплеринден къурбан соягъанда бичакъны итти этмек, гьайванны рагьат этип байлап, бир аягъын йиберип соймакъ, къыблагъа бакъдырмакъ суннатларындан. «Бисмиллагь» деп айтмакъ, такбир салмакъ, «Аллагьу акбар» деп. «Бисмиллагь, Аллагьу акбар» деп айтса да, бютюнлюк этеди. Пайхаммар алайгьиссаламгъа салават салмакъ, Аллагьу Таалагъа дуа этмеге суннат бола: «Аллагьым, шу соягъан къурбанлыгъыбызны къабул эт», – деп айтып. Дагъы уьй агьлюсю билеген кюйде соймагъа да суннат бола. Башгъа адамдан соя буса, ихтияр алма тарыкъ, оьзюню яшы буса да. Балигъ болмагъан яшдан соймагъа суннат тюгюл. Гьайванны сатып алагъан гишини де вакил этерсиз ва соягъан гишини де. Телефондан вакил этмеге ярай, тек оьзю бармакъ артыкъдыр. Вакил оьзгени вакил этмеге де ярай, есиси изну берсе. Бичилген зат да ярай. Мюйюзю сынгъан зат ярай, этине асар этмей буса. Ай, шо саялы инжинип, гьайван, мал ашамай буса, шулай азып тура буса, ярамай. Тек карагьат бола дагъы, шолай тюгюл буса да. Юртдан чыгъармагъа ярай, бир сама шо гьайванны сойгъан ерде факъыргъа берсе. Ай, бир садагъа деп айтагъан чакъы 2-3 килону сама берерсиз. Къурсакъдагъы яшдан ярамай, ондан суннат болмай. Мюйюзю ёгъу ярай, бугъазы да ярамай. Баласы бары да ярамай, анасын ичегени. Килосуна, этине сатыв этме де ярамай. Гьайвангъа оьзюгер сатыв этерсиз. Аллагьу Таала сояжакъ къурбанлыкъларыбызны къабул этсин. Вассаламу алейкум ва рахматуллагь.